Ижкаре Россилэн 30 улосъёсысьтыз финн-угор но самоди калыкъёслэн делегациоссы вуизы. Форум лулчеберет кылёсбурлы, кылъёсты утён но азинтонлы, егитъёслэн ӵектосъёссылэн, выжы калыкъёсты утён интызылы сӥземын. Котькудӥз вуэм мурт шугъяськытӥсь юанэз усьтыны быгатӥз. Представители моего возраста, там, 70-х лет, родной язык знают хорошо. Но молодое поколение, которое владеет родным языком, это чаще те дети, живущие в интернатах, которые живут на стойбищах непосредственно. Это дети оленеводов, рыбаков, охотников. А уже дети, которые 30-летнего возраста, языком совершенно не владеют. Выжы калыкъёслэсь кылъёссэс утён — валтӥсь юан. Уж нуиськыны кулэ котькуд арын: нылпи сад, школа, вуз, книга, телевидение, радио. Мы должны активнее, другой вопрос, стучаться в двери властей и, конечно, объективнее, может быть, и острее ставить вопрос у себя. Мы подготовили обращение в адрес руководства Литературного института и в адрес руководства соответствующего министерства федерального, чтобы рассмотреть вопрос всё-таки о выделении бюджетных мест для представителей финно-угорских народов. И сейчас вот вносим предложение в адрес руководителей регионов всё-таки рассмотреть ещё раз вопрос о дополнительных стимулирующих выплатах и журналистам, и литераторам. Марий Элын журналистъёслы ватсаса тыронъёс кутӥсько ни. Озьы бере, соосты басьтыны луоно мукет улосъёсын но. Ӵапак пайдаё азинскись ӵектосъёсын тодматон, асэстыны луонлык сётон — эшшо одӥг ужпумез форумлэн. Ведь асьмеос одӥг государствоын улӥськом, одӥг катъёсъя, ведь одӥг нормативно-правовой полеын, шуиськом. И вот сое эскерыса, кенешыса учкыны, кытын мар ке пӧрме ке, асьмелы асэстыны сое, кытын мар ке уг пӧрмы ке, ог-огмылы юрттыны. И та уж кутскемын ини, мон шумпотӥсько, учебникъёсъя, шуом, ведь Удмурт Элькун туж трос юрттэ мукет финн-угор улосъёслы. Асьме дорын татын трос проектъёс, со билингва ик, кудӥз али со выжиз ини, мукет регионъёсы выжиз ини. Мон тодӥсько, Комиын но, Марий Элын но соя ужало ини. Туж тунсыко проектмы, ну вот Богданлэн, Богдан Анфиногеновлэн, «Даур ТВ», али туж сыӵе, гочаса мон озьы шуысал, учко со тӥни та проект шоры пӧртэм регионъёсысь тоже эшъёсмы. Форум ортчытон интылы Ижкар юнме быръемын ӧй вал. Ӵапак 92-тӥ арын татын Россиысь финн-угор калыкъёслэн нырысетӥ съездзы ортчиз. Форум кык нунал ӵоже ортчоз. Ӵуказе делегатъёс секциосын ужалозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».